घर वाली कीधो तो कि खेते जाई रहा हो तो भिंडा लाजो। अब यहाँ भिंडा देखी रहा, कोई तो कलडा वई गया, न कोई तोड़ी गयो। न अब या बात घरे जाइन कहूँ तो कही देगा कि, "कुण तोड़ियो? क्यां की थी तोड़वा वाली?" न हतरे गाला काढ़ेगा, "वगर माजना की, मारे न्याय तोड़वा आई? अपने खेत में नी थो काई?" न हतरे बात करेगा, "न गलकियां को तोड़ियो।" तो लड़ाया का घर ही तो, घर जाइन के वातां फबानी पड़ेगा, नी तो और लड़ाया करेगा। कुण झेले आजकल लड़ाया? लड़ाया के झेले री के? घोड़ा रोज मक्की भांगी रिया और आप रोलियो करिया दादा। अरे डर न्यू लागे दादा के यानी लोगां की लड़ाई में ठो पड़े न ठिकाणो। ये हरे काई बोली पड़े ने। अपने आदमी कही है कि भाई थोड़ा बहुत हमजी जावा। हाँ। ने ये काई है कि फिर वो अगर वो टेगड़ू जातू होगा नी, तो वन्ने भी हुणाई नी केगा पर केगा। बोकड़ा में बोकड़ी जाता होगा नी, वणा ने हुणाई नी केगा पर केगा, जे जाइन पेट में दुखतू बंद वेणा के। और लड़ाया तो भगवान ने पूर पाड़े दादा, भगवान का होगा नी।